Nahu ma tio si. De ando wara ra karawim nggomi PR mbeim nahu ke. Wara re, Pa e. Wara ta be, wara wura wara ntara nggomi ke, wunta wa'un dim ndadi doum daju nggomi ke, mbeiku PR wati karawi raum re, te'e rimam re. Tahap ra boe nggomi ke, rima edem daju, te'e rimam re. Irae. Mai nggomi re. Be PR nggomi? Ncara wa'aku buku mada, Pa e. Irae ana e, ma mai sakola atau ma mai reke buntuku? Wunta wa'un dim ndadi doum sampula ke, tana'o bahasa Inggris, na wa'aku buku matematika. Mai nggomi re Sahru, be bukumu? Be ke isimu? Tio ta ari re. Semangi dong dou na. Caru wali ana sakola bune nggomi ke. De iyo ni, ada uang urusan lancar. Ncihi e, sampuru dou pa ana sakola bune nggomi ke, ntau ra wara nahu kombi ra kane buntu Ama Sefo ke ni. Be buku nggomi, Hama? Cek lalo, Pa e, mada wa'ur nggori karawiku. Wati si nggorin, bodo jar ba nahu re. Ta be? Wara ta ari na. Ando waran ke, Hama e. Cek wali pu. Tiwara romo ka isim ke, Hama e. Nefak mada, Pa e. Oh, iyo, Pa e. Taho ni. Biasa pa nefa ni, andoku Ruma mada ke. Ain alasan, gap di lambo. Irae. Pa e. Au di lokim re? Tiwara au-au, Pa e. Ain cowa to'imu, mai nggomi re. Hama e. Toba panci rau re. Laina mada ma tau na, Pa e. Aina, Pa e, ain bale. Hama, Daem lao do'a samporo ngaha. Au si ganteng kai itam lao do'a re? Wara dou di eda angi labo rau ka. Dae, ma pagawe auk ita re? Sabua pagawe mpoam loa rapi? Hai ha. Rapi poda. Biasa aja, tiwar ma ncewi. Tua kantiri to'ip ita re. Ha, ita wati biasa ma rapi ndake. Ndede. Dae lalu-lalu. Cepe mboda to'ip kani re. Dae losa ra. Ha, ede kera se rapi e. Gaga. Asali kangete na ganteng ita, Dae. Dae nggomi gitu loh. De iyo ni, Dae mada harus ganteng na.